Haimena ze hegi mai zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai ncheukeu ze 19, tingkum kum 2024 mai hegi gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Jharkhand State gu Chief Minister tewbepeu Champai Soren kacheubepeu ne sa ze, Jharkhand State lungki ge loan mimi ge du lakna lungki ge lume leine guane lunkam gai gu lei ze kacheu de lei. North East Assam State ge pebam kecham kechambe bam ge hezie kena kechumne ne tingrui nchi ze tingrui nduabe ziegene chunage Assam State lungki ge district 15 ge hedui ki kesang di ze mina 1,60,000 sone du kieme hereu kesang ze lamui lei ze kesa lei. North East Assam State Karimganj ge chunage tingsia zai tingrui nchi kesang zai Assam State ge run mak ze North East ge state kecham kechambe bam ge tingsia zai tingrui nchi ze bambe kakge Assam State gu Karimganj kacheube bam ge himlua kedibe hemei mei keube gene mina hang mengeume pe ki baume lui ze hemei ne meichim di ze penui keringbe je ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chige hemei meibe je tingmui nchat kereu kena aigumbe hi ge hemei ze mei lei ze cheu zai chibe chang ge SDRF team, rescue teamme bau ne wangchang gai lu ze pe ki baume je lupat kam gai lu de lei ze sa lei. Zai railangbe ge pe ki baume ge pe pui Ramunisa kacheube pui zai pa kenabe ge Sahida Kanam zai pa kechumbe ge Zahida Kanam zai pa medaibe ge Hamida Kanam zai pa ngeube ge pe ki baume ge hena langbe pui tingkum kum 3 kau napoine du ze du hemei ne meichim dibe gene pa keringbe je ngga gai di de lei ze sa lei. Chuna ting Muslimme gu hengi kedibe ngi tat ze bambe ge Makkah ge du Indiaram kedei ge run mak ze country kecham kechambe gene Muslimme si ze nnum ze neime ramme mina kekieme Hajj Yatra ge tat tat de lei. Zai Hajj Yatra tatbe ge North East Assam State Cachar District gene zai Gogaipur kacheube bam gene mina hangkatpeu chibe Hajj Yatra tat lu ze heart attack wangbe gene pa keringbe je ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze North East Assam State gene Makkah ge Hajj Yatra tatbe kau chuna re kechangbe pelane mina hang mengeume penui keringbe je ngga chang de lei ze sa lei. Namai tingnai mikpui ge Congress Party ge pesuitewbe peu zai chirumak ze Congress Party je tei ntua tei ndi ra hangge pehi peluansang ne pelai kai ze peran kai ze bambe peu Rahul Gandhi gu namai tingnai mikpui ge pechu lungbe tingnai mikpui lei ze kacheu de lei. Zai namai ge Indiaram kedei ge Congress Party ge pesuitewbe peu Rahul Gandhi je lungbe tingnai mikpui ge peize pa kering tingti ze zai peram pezatme gu nggu ze bam ra hangge aibe Zeme mangka gene pechu lungbe tingnai mikpui ge chitau gaibe sam ze peichang gai de lei. Zai Rahul Gandhi je kanchame leine comment section ge comment tew gai ra hangge du kiam gai ze lamui lei. Indiaram kedei ge lu 18 Lok Sabha election luai gai lu ze centre ge du government ze helei de lei. Zai centre ge du government helei lu ze naikum tingkum kum 2024 lu 18 Lok Sabha election luai gai lube chang budget pass tew mak ze bambe ze pa kakedaibe keu ndi keu dezaine budget ze pass tew gu de lei ze sa lei. Indiaram ge meba ne hingeu hia hiabe ge peranchi kesang zai peba ranchi kakesangbe peu Neeraj Chopra ne Paris Olympic nta rabe suage Paavo Nurmi kantabe ge pa ne dui lu ze Indiaram kedei mengeu ze tew ndi gai kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai Golden Boy zai Neeraj Chopra ne dui kakedaibe ge gold medal pa ne dui zai ngamung kakedai lei ze sa lei. Indiaram kedei ge anui gume publicme tew ze lungme chunage hereu bibi ze bam ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Pelam zane ziemmename pehi peluansangne teilungbe merua sabun zai surf zai mpei ge kanukbe ngkau kumi pehi peluansangne teilungbe merua ramme ge ze companyme ramme ne misongga ze peli ze ntua gai dai nde lei ze kacheu de lei. Tat tibe keuna lungki gene 2% gene 17% ria ze kantua lei ze cheu zai chirumak ze FMCGme ne du aibe ramme ge ze ntuabe ge penui ne du Indiaram kedei ge publicme du ze misongga ze kahereube bangchang ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Zai chirumak ze Tata zai Dabur zai Emami aibe bau company ramme nane aisone du ntua ra hangge companyme ramme ze du du rang gai lei ze cheu chibe ziegene Indiaram kedei ge mali kantuabe ziegene anui gume publicme lung hereu bibi ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Zai chau chau gume PM Kisan ge account lat kai lu ze la mei me hangge chitau gaibe, nzimai ge Indiaram kedei gu baudi pei Prime Minister PM Narendra Modi ze kelang hechi gai dai lube chang Varanasi ge ngkeu lu ze pa ne switch nim gai lu ze Indiaram kedei ge PM Kisan account lat me leine gu account ge kechak rangkang ze transfer tew kam gai nde lei ze sa lei. Chibe ziegene mimi ge du PM Kisan ge account lat kai lu ze bam me leina ne ningnui check ze tew du di de lei kacheube ze chitang gai de lei. Namai ncheukeu ze 19, tingkum kum 2024 mai hegi gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai ba ne aigene luai gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mikpui nsangne pi gai zai ngking gai bambe be ziegene tuan di de lei, baudime ze kelum de lei.